Oi, tu ku madeak ngen ko, amen ko sudo ko gabok ngen kekuak nu o, amen ko gaduak jibeak ko bito ngen indok ngen tiak nu. Be indok ngen tiak nu be kelalo ngen tun, lajau indok ngen tiak nu semutok tun gara-gara nu. Sudo ko gaduak ngen kuak nu, ha? 5 menit ko gabok igai ngen kuak gaduak nu, lajau indok ngen tiak nu belago. Plep nu da, ha? Plep nu ba mejaki kulo. Coa tu moko bae ne ko, amen ko de kuak tu moko bae ne baru tu nam kano. Ke indok nu bibir muak luak kulo. Coa namen plep anok ne. Ha? Amen ko gaduak ngen kekuak nu o, jibeak ba ko tebito-tebito o. Namen ba indok nu o darah tinggi. Coa si namen gen kesalahan nu. Ko de nasaleak ne indok nu de kelalo ne. Sudo de obe. Tun de belago seumur idup ne ko udi. Awok gi titik coa lok nadeak. Lebeak keliak ku ko alau dumai ko madeak ngen indok nu ko alau motor tun ngerek. Coa si alau ngerek ko keliak ku lebeak. Ko ba lalau gemoroa tanaman tun, arak pisang tun genoroa nu, arak buah mangga tun genoroa, ati si namen arak buah ne. Ha, nadeak tun lebeak da coa kelok nadeak. Nadeak jibeak gemak do o ko madeak, coa si udi tuan, ha, coa si keme tuan, tapi ati si namen do o. Ha, ko coa lok nadeak awok gi titik, ha, ati si lawai ko sudo da. Amen ko bi lai selesai ku, no lawak nu tutut tun dau o. Ai de dio. Ha ko yo yo yo. Amen min motor o jibeak ko gemgung ige arak knalpot nu. Pning otok tun ba pning. Coa si reng otok nu ne. Motor gen rombak, coa si rombak. De ba nusak. Nu de motor ba nusak. Nu sawi knalpot, au sawi, sawi singso. Nu wow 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 wow. Pning ulau tun. Nadeak coa lok da, wak malu amen motor tun lok tidua, ngung, na ngung, na tun ba lok tidua. Ko pliak da. Nadeak coa lok da. Motor-motor ne gen. Ya, au da motor nu, tapi sawi ne sapi tetanggo milok mdek ne. Pning otok, pning otok tun. Ha, coa lok nadeak ko ye. Mak sekula yo kenoi. Ha? Najia agamo tu pe ko mak sekula ba. Ha? Mako ko pacok, dio tambah bodo. Guau, ha? Guau ba ngatok nu do melawen. Mibit guau pio didik da. Hobi tong indok da. Guau mibit ku segala sekula ga alasan ne bae. Alau indok ngen tiak ne maga guau da. Getak ko mibit anok ku. Padahal guau o maji anok ne. Kelalo indok nu ngen guau. Ha? Ko madeak ngen indok nu guau moko ako, padahal guau meli pelajaran, ako getai guau meli ko mibit ko, kano kadem di ngena kesalahan. Oh, toi, amen ko coa lok nadeak, ha, un rawai ko jijai nye ko nyen, gesi de ko nu jibeak sekula, jijai ko preman nye nyuan, na, amen ko lok de je preman, na, coa lok nadeak. Dio coa lok nadeak, bener-bener coa lok nadeak, oh. Wak malem da. Arak-arak, wak alau ga ngopo adi, ngopo adi, awok gi titik. Ha, caci gi masiak indok melei, pulsa gi masiak indok melei, asal wak ne, oh, di da. Ha, aji bandrau, wai, ba da. Ha, udi pliak-pliak.